नाई ची ना सम दा। प्रिंग ता ज़ा रिया ची रा रा दो निंग पा लाक ती ता दा। कोई ना रा दा। शे चाई संग ज़ा पाम तु माम कर ना रा ङा। ना रा ला साई दा। ना रोई लाई दा। आई गुम मे, बो बो पे पे पी ता ना। बो बो पे ना। ती चेर ना त्राई ताई ला रे जा। जिन जिन जिन। गुम नेई नो काई बी गुम ना। गुम नेई काई मा लांग आई मी सुन जांग तो लो गी ना लू या। जिन ते ना। ती रिन त्रांग हांग उन ना रे या। रान दी दी ले। रा मी ते पिलाक ले माक रे या। ने ना रे। दो केरे। आंदो रान दी सियांग पा रा दो। सी मा कुमी। एले कान माई। एले रानी कानी। नातिन इपा तामरे रामे रोपी रोइंछा। नोविन सी। तो तुन दुई नी ओ। ओकु ना तुन ती रे ओ। चिका का कुमी पा कुमी। पापा पेन ला। न्योका चियांग इप ची पा पा को रोई। ताम राम मे पिन्चे। तिन काई ना गुन पीरी, गुन पीरी तो काम ज़ान ताम। किता से ना निंगा बिन्दो। वा, सब खराब कर दिया। का तिंग काई गुई बा प्लाम ताई को तिंग दुई गो। किताई गो बियो। कुमला गास किनर, घर किनर का। एप्पल गैस। बत्रन चिकरे। चाम रा ला रे। तिंग चिक चिक ले नांग सांग दा तिंग ने। रे बे दी राम दो रिंग दाई काम ता जा। चाई लाई रुई। मिनुंग रिंग चिम बा मा रे। ता। एप्पल ची फाई ना। म्पक ची ने केता। नाम पक ची। ओ, मागेन बिया दी सांग ले नी। सम तु बिया रे ला। चिंग पा सो माक पे ने। के मैं ते रा काम ता गा। के मैं के लू ला पा गु मा कु कुम पेक ना लू। मा कुम ना लिंग दे रा पा आई क्या पा ना मा ने। कारा तिंग ने चाई काम ता जा, चांग पे रे पोक पा। आई चिंग पाम आई लिंग चु दा, चिंग पाम का पेरा फोई दी ता को दा। तिंग कांग रे, ताम दा युंग नो मी। ज़ोंग ची। मांग मांग ना नी, मांग काना। मांग रांग दी को गा सारा गा। नाई ना पोक पा रे बे राम नो। ताम रा मा तिंग काई गुई शा, तिंग दु रु ज़िन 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 ता नोई ता गा। सी पा कुम, सी पा कुम। गुन्या को, गुन्या को ता मे ने, ताम नो। दोंग गा किता या ते बी ना ने। Blackberry. सुंग नांग को। तिंग री का ज़ाई री काम दी ता ज़ुना। बेले लिंग त्रांग दी या। द्याक दी नो शियाम नाक बेने हाना दे या। बिनुंग बो वोई ECG गो माक्याक। सेल्फ हेल्प ग्रुप गो। सा ने ले क्वार्टर का सिप की। पिचाक फोक चुम ना। ङाती मा फाई ना, काक पा जिउ दा का सीखी फाई ना। तिंग रुई रुई, तिंग ई पा काई बिया ज़ेई ने वाक ती गुआन, तामबांग ना ज़ेई दिकला दाम था। पे ज़ेई ने, ज़ेई मी ज़ेई वाक री लो। इन्तेर राई मा काम को रे नी। रुई पे रे ज़ेई क्ला दाम ना। माखी मुदु। तिंग स्या बियान रुई लाक। चिताई दो फाली स्या श्याम ना तिंग रुई चांग पा गानी। दान दो र्यांग तुम। रुई तिंग का। रुई तिंग का। माई बांग चुई, मापा दिम ना सुंग निया, या दुका लिंग। या महर निंग। पाई चुई। इमितलो पुई। बराने नाम किलो। दाका तुमफू बेनिंग रा चाक की पे। या तो र्यांग। माई वाई ना लोई दा।